የተወደዳችሁ በመላው ዓለም የምትገኙ ኦርቶዶክሳውያን፣ ዋካ ብርሃን ሚዲያ የእግዚአብሔርን ቃል ከምንጋራባቸው፣ ከምናገኝባቸው ሚዲያዎች መካከል በዋናነት የሚጠቀስ፣ እንደውም በባህር ዳር እና በአካባቢው ላይ በስፋት፣ በጥሩ መንፈሳዊ እንቅስቃሴ፣ በጥሩ መንፈሳዊ አገልግሎት ላይ የሚሳተፍ ሚዲያ ነው። ዋካ ብርሃን ሚዲያን ሁላችሁም እንድትጋሩት፣ እንድታጋሩት፣ እንድትወዳጁት በዚሁ ማሳሰብ እፈልጋለሁ። አብትር ደቀ ተዋሕዶ አፍቅሩ፣ ደቀ ተዋሕዶ አፍቅሩ ምጽዋተ ብሩር ወወርቅ በስመ ማርያም፣ በስመ ማርያም እመ ቀደምት። ደቀ ተዋሕዶ አፍቅሩ ምጽዋተ ብሩር ወወርቅ በስመ ማርያም እመ ቀደምት፣ አብዕልት ዘውስጥ ወዘአፍአ ጽዮን አብዕልት፣ እስመ ይወርስዋ ደርገ በብሩር ወወርቅ ለጽርሐ ጽዮን ገነት። እስመ ይወርስዋ ደርገ በብሩር ወወርቅ ለጽርሐ ጽዮን ገነት። ታቦተ ኃይለ ጽዮን፣ ኃይለ ታቦተ ጽዮን፣ ለታቦተ ጽዮን ተአምሪሃ፣ ለታቦተ ጽዮን ተአምሪሃ በቅድመ ገጸ ኵሉ ተግህደ ወአስተርአየ በኃይሉ፣ እስመ ኀልቁ ዘይትቃወምዋ ለናባል አሕባሉ በመቅሠፍተ ነዌ ወኪራም። ንፉጎች ናቸው። በመቅሠፍተ ነዌ ወኪራም፣ ወድኅረ ተፈጸመ ኵሉ ግሩም ግሩም ኀበ ኀበ ይብሉ ወደስዋ ያነክሩ ሕዝበ ጽዮን ላዕሉ። ግሩም ግሩም ኀበ ኀበ ይብሉ ይዜምሩ ሕዝበ ጽዮን ላዕሉ። መዝሙር ሰማዕተ አልፋ፣ መዝሙር ሰማዕተ አልፋ፣ መዝሙር ሰማዕተ አልፋ። ለእግዚአብሔር ስብሐት። መዝሙር ሰማዕተ አልፋ እግዚአብሔር ያድኅኖ እንዘ ይመጽእ ዳግመ። ዳጊ ባለ እንትኑን ነው። መዝሙር ሰማዕተ አልፋ እግዚአብሔር ያድኅኖ እንዘ ይመጽእ ዳግመ፣ እንዘ ይመጽእ ዳግመ። መዝሙር ሰማዕተ አልፋ እግዚአብሔር ያድኅኖ እንዘ ይመጽእ ዳግመ እምኀጕል ወእምተመንስዎ ዘያፈርህ ቅድመ፣ ዘያፈርህ ቅድመ፣ በብዙኅ ትዕግሥት ተጋድሎቶ ፈጸመ በለው። በብዙኅ ትዕግሥት ተጋድሎቶ ፈጸመ። ወመልአከ ሰላም አቡነ፣ ወመልአከ ሰላም ዘተግሀ ወአስተሐመመ አሕየወነ፣ አሕየወነ ወገብረ ሰላመ በለው። መዝሙር ሰማዕተ አልፋ እግዚአብሔር ያድኅኖ እንዘ ይመጽእ ዳግመ፣ እግዚአብሔር ያድኅኖ እንዘ ይመጽእ ዳግመ እምኀጕል ወእምንስውና ዘያፈርህ ቅድመ፣ በብዙኅ ትዕግሥት ተጋድሎቶ ፈጸመ። ወመልአከ ሰላም አቡነ ዘተግሀ ወአስተሐመመ አሕየወነ ወገብረ ሰላመ። ጽዮን ጽርሐ ጽዮን፣ ጽዮን ጽርሐ ጽዮን ዘሊቀ ጳጳሳት እግዚአ ኵሉ። ጽዮን ጽርሐ ጽዮን ዘሊቀ ጳጳሳት እግዚአ ኵሉ ኀረየኪ ለኪ እምኵሉ ወእምነ ኵሉ አልዐለ። ጽዮን ጽርሐ ጽዮን ዘሊቀ ጳጳሳት አምላከ ኵሉ ኀረየኪ ለኪ እምኵሉ ወእምነ ኵሉ አልዐለ። ተቀጸሊ፣ ተሰርገዊ። ጽዮን ጽርሐ ጽዮን ዘሊቀ ጳጳሳት አምላከ ኵሉ ኀረየኪ ለኪ እምኵሉ ወእምነ ኵሉ አልዐለ። ተሰርገዊ ወተሰርገዊ መልበሰ ተሐንጾ ወዘወርቅ አክሊለ፣ ወዘወርቅ አክሊለ። ወእንዘ ትመውኢ አንቲ እስፍንተ ኢያእማሬ ባዕለ ወኢያእማሬ መስተቃትለ፣ እምነ ሊቀ ሊቃውንት ኪያኪ ዘኢተአንተለ ተቀደሲ ወንሥኢ ኃይለ። ተቀደሲ ወንሥኢ ኃይለ። አመ ዘንመ ወወረደ፣ አመ ዘንመ ወወረደ ዝናመ አርያም ጽርሐ ጽዮን። አመ ዘንመ ወወረደ ዝናመ አርያም ጽርሐ ጽዮን ወእምንበለ መጠን ይመልእ። አመ ዘንመ ወወረደ ዝናመ አርያም ጽርሐ ጽዮን ወእንበለ መጠን ይመልእ እምድሩ፣ ወእንበለ መጠን ይመልእ እምድሩ ባሕረ ዘአብርሃም ክብር። አመ ዘንመ ወወረደ ዝናመ አርያም ሕንጻ ጽዮን ወእንበለ መጠን ይመልእ እምነ ዝናም ባሕረ ዘአብርሃም ክብር፣ አንኮለለት በመልዕልተ ባሕሩ መወድስ ሐመር። በለው። አንኮለለት በመልዕልተ ባሕሩ መወድስ ሐመር ወዘበውስቴታ ተጽዕኑ ውሉዱ ለሊቀ ሊቃውንት ለመልአከ ምሕረት፣ ለመልአከ ምሕረት ማእምር ወመልአከ ሰላም መልአከ ደብር። ወዘበውስቴታ ተጽዕኑ ውሉዱ ለሊቀ ሊቃውንት ለመልአከ ምሕረት ማእምር ወመልአከ ሰላም መልአከ ደብር ተባልሕዎሙ ያጸንዕዎሙ ሎሙ ለደቀ ገዓር ዘተመልኡ በፍርሃት ወጻዕር። ለማን? ለእግዝእትነ ማርያም፣ ለእግዝእትነ ማርያም መፍትው ናዕብያ፣ መፍትው ናክብራ፣ ወከመ ንወድሳ፣ ወንወድሳ እግዚአ። ለእግዝእትነ ማርያም መፍትው ናንግሣ ወንወድሳ ወዲአ ማርያም እግዝእትነ ለአብ ተሐንጾተ ሕንጻ እስመ ኮነት ስምዐ። መፍትው ናዕብያ ወንወድሳ ወዲአ ማርያም እግዝእትነ ለአብ ተሐንጾተ ሕንጻ እስመ ኮነት ስምዐ። በእንተ ልደቱ ለወርቅ፣ በእንተ ልደቱ ለወልድ፣ በእንተ ልደቱ ለወርቅ እግዚአብሔር ዘአጣእጥአ ዓለመ ኢያሱ መንክረ ወአስተጋብአ እለ ዝርዋነ ኮኑ ዘጽርሐ ጽዮን ዘሀገረ ስብከት ሰሜናውያን ሰብአ። ለእግዝእትነ ማርያም መፍትው ናዕብያ ወንወድሳ ወዲአ ማርያም እግዝእትነ ለአብ ተሐንጾተ ሕንጻ እስመ ኮነት ስምዐ። በእንተ ልደቱ ለወልድ እግዚአ ኢያሱ ዘአጣእጥአ ዓለመ ሙሴ መንክረ ወአስተጋብአ እለ ዝርዋነ ኮኑ ዘሀገረ ስብከት ሰሜናውያነ ሰብአ ዓለመ ኢያሱ መንክረ ወአስተጋብአ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። መልክአ ጽርሐ ጽዮን እም ንግሥተ ኤፍሬም። መልክአ ጽርሐ ጽዮን እም ንግሥተ ኤፍሬም ወሊቀ ጳጳሳት አብርሃም እፎኑ ያንጸበርቅ። መልክአ ጽርሐ ጽዮን እም ንግሥተ ቤቴል ወሊቀ ጳጳሳት፣ ንግሥተ ኤፍሬም ወሊቀ ጳጳሳት አብርሃም እፎኑ ያንጸበርቅ ወይስሕብ ልበ ዘዘተዋሕዶ ደቂቅ። እስመ ጽርሐ ጽዮን፣ እስመ ጽርሐ ጽዮን ንግሥትነ ተደለወት ተሰርገወት በዘተደለወ በራውር ወወርቅ። እስመ እግዝእትነ፣ እስመ ጽርሐ ጽዮን ንግሥትነ ተደለወት ተሰርገወት በዘተደለወ በራውር ወወርቅ ኀበ ኮኑ አብዕልተ፣ ኀበ ኮኑ አብዕልተ ወላድያኒሃ ለጽዮን ውሉድ እግዝእተ ዘአብርሃም፣ ንግሥተ ዘአብርሃም ቤተ ንድቅ። ጻድቅሂ ስምዐ ኮነ፣ ጻድቅሂ ስምዐ ኮነ ወመልአከ ምሕረት ጻድቅ። ጻድቅሂ ስምዐ ኮነ ወመልአከ ሰላም ወመልአከ ምሕረት ጻድቅ ያንሶስዉ ማእከሌሃ ለገነተ አብርሃም ወይስሐቅ እስመ ይሄልዎሙ ሎሙ ዘልበ አስማንዲዮስ ጻሕቅ፣ እስመ ይሄልዎሙ ሎሙ ዘልበ አስማንዲዮስ ጻሕቅ ወጸላኢሆሙ ኢያእምሮ ውስተ ግበ በርባሮስ ይወድቅ። ጻድቅሂ ስምዐ ኮነ ወመልአከ ምሕረት ጻድቅ ያንሶስዉ ማእከሌሃ ለገነተ አብርሃም ወይስሐቅ እስመ ይሄልዎሙ ሎሙ ዘልበ አስማንዲዮስ ጻሕቅ ወጸላኢሆሙ ኢያእምሮ ውስተ ግበ በርባሮስ ይወድቅ። ይኅድር ዘእደዊከ ቡራኬ። መንገሌነ ንዑ ውሉደ አፍአ፣ መንገሌነ ንዑ ውሉደ አፍአ ትነጽርዎ ለገጹ ሊቀ ሊቃውንት አቡነ አሐዱ እስመ ይስሕብ በድምፁ። እደቅ ተንተንኩ እደቅ፣ ተንተንኩ እደቅ እንዘ እሰክር ብዙኀ፣ ተንተንኩ እደቅ እንዘ እሰክር ብዙኀ፣ እስመ ሊተ ወይነ ቤተ ቅኔ ካልእ ተቀድሐ። ተንተንኩ እደቅ እንዘ እሰክር ብዙኀ፣ እስመ ሊተ ወይነ ቤተ ቅኔ ዳግመ ተቀድሐ፣ እስመ ሊተ ወይነ ቤተ ቅኔ ዳግመ ተቀድሐ፣ እስመ ሊተ ወይነ ቤተ ቅኔ ዳግመ ተቀድሐ። መንገሌየ በምሕረተ ዓይንከ ርኢ አምላከ ትሑታን ትሕትና፣ በምሕረተ ዚአከ ርኢ አምላከ ትሑታን ትሕትና፣ በላዕሌየ እስመ ተባረየ መወድስ ፈተና፣ በላዕሌየ እስመ ተባረየ መወድስ፣ በላዕሌየ እስመ ተባረየ መወድስ ፈተና ወሐይቀ ኮነ ከመ ሐይቀ ባሕሩ ለጣና፣ ወሐይቀ ኮነ ከመ ባሕረ ቃሉ ለጣና፣ ከመ ባሕረ ቃሉ ለጣና። እግዚአብሔር፣ እግዚአብሔር አበ ባሕርየ ወልድ ግሩም እምውስተ ዮርዳኖስ ሱላሜ። አበ ባሕርየ ወልድ ግሩም፣ አበ ባሕርየ ወልድ ግሩም፣ በባሕረ ዮርዳኖስ ሱላሜ ሶበ ቦአ ወሶበ ተጠምቀ በመዋዕል ወዕድሜ ስምዐ ኮነ ለወልዱ እግዚአብሔር ትርጓሜ። ወልደ ባሕርየ አብ ግሩም በውስተ ባሕሩ ሱላሜ፣ በባሕረ ዮርዳኖስ ሱላሜ፣ ሶበ ቦአ ወሶበ ተጠምቀ፣ ሶበ ቦአ ወሶበ ተጠምቀ በመዋዕል ወዕድሜ ስምዐ ኮነ ለወልዱ እግዚአብሔር ትርጓሜ፣ እግዚአብሔር ትርጓሜ፣ እግዚአብሔር ስምዐ ኮነ ለወልዱ እግዚአብሔር ትርጓሜ፣ እግዚአብሔር ትርጓሜ። በስብከተ አብርሃም ዮናስ እስመ ተወለጠ፣ መወድስ ይሁን መሰል። በስብከተ አብርሃም ዮናስ እስመ ተወለጠ ትንቢተ ጽንፈ ባሕር አስወር እንተ ኢተድኅረት ለመንሳዌ። በስብከተ አብርሃም ዮናስ እስመ ተወለጠ ትንቢተ ጽንፈ ባሕር አስወር እንተ ኢተድኅረት ለምንሳዌ፣ እንተ ኢተድኅረት ለምንሳዌ። እመ እምጌጋዩ ነስሐ ወአፈድፈደ ስራዌ ሀገረ ስብከት ስልምናሶር። እመ እምጌጋዩ ነስሐ ወአፈድፈደ ስራዌ በስብከተ አብርሃም ዮናስ እስመ ተወለጠ ትንቢተ ጽንፈ ባሕር አስወር እንተ ኢተድኅረት ለምንሳዌ፣ በትንቢተ አብርሃም እንተ ኢተድኅረት ለምንሳዌ፣ እንተ ኢተድኅረት ለምንሳዌ፣ እመ እምጌጋዩ ነስሐ ሀገረ ስብከት፣ እመ እምጌጋዩ ነስሐ ወአፈድፈደ ስራዌ ሀገረ ስብከት ስልምናሶር ኢማሰነት በነደ ገሞራ ጽንፈ ባሕር ነነዌ። እመ እምጌጋዩ ነስሐ ወአፈድፈደ ስራዌ ሀገረ ስብከት ስልምናሶር ኢማሰነት በነደ ገሞራ ጽንፈ ባሕር ነነዌ። እግዚአ ሊቃውንት እመ ፈቀደ እንዘ ለብዙኃን ኅቡእ ዘመለኮቱ ስነ ህላዌ ወሕዝበ ጽንፈ ባሕር ምድረ ነነዌ ለእመ ገብሩ ልባዌ አምለክዎ ለአእምሮ እንዘ የኀድግዎ ለድንቃዌ። ወማርቆስ እኅወ አብርሃም ጎጃም እምአዋልዲሆን ለህንድ ወሮሜ በመልክዐ ጥበብ ጸላም። እምአዋልዲሆን ለህንድ ወሮሜ በመልክዐ ጥበብ ጸላም። በመልክዐ ጥበብ ጸላም። ከብካበ ጽርሐ ጽዮን እኅት እምከብካበ ዓለም ፍሉጥ። ከብካበ ጽርሐ ጽዮን እምከብካበ ዓለም ፍሉጥ እስመ ሰክሩ በወይነ ቡራኬ ዘአፍአ ወውስጥ። ከብካበ ጽርሐ ጽዮን እኅት እምከብካበ ዓለም ፍሉጥ እስመ ሰክሩ በወይነ ቡራኬ ዘአፍአ ወውስጥ። ወመልአከ ሰላም አቡነ አጽአና በፈረሰ ጸጋ ስሉጥ። በፈረሰ ጸጋ ስሉጥ። እዝራ አብርሃም በራእየ አብርሃም እዝራ፣ እዝራ አብርሃም በራእየ አብርሃም እዝራ ከመ ኖመ ውስተ ጵጵስና ዘኦሪት ደብተራ በአምሳለ ብእሲት ለጽዮን አሐቲ እንዘ ትበኪ ነጸራ። እዝራ አብርሃም በራእየ አብርሃም እዝራ ከመ ኖመ ውስተ ሀዳስዩ ዘኦሪት ደብተራ በአምሳለ ብእሲት ለጽዮን አሐቲ እንዘ ትበኪ ነጸራ። ገቢረ ሠናያት ግዝረት ዘልበ አሕዛብ አቅለሎ። ገቢረ ሠናያት ግዝረት ዘልበ አሕዛብ አቅለሎ። እምአብርሃም አበ ብዙኃን እስከነ ነሀሎ። ገቢረ ሠናያት ግዝረት ዘአፈ አሕዛብ አቅለሎ። እምአብርሃም አበ ብዙኃን እስከነ ነሀሎ። ወበእንቲአሁ ዘጽዮን ፈጣሪ ለክርስትና ተከሎ። ለክርስትና ተከሎ። ለእኅተ ጽርሐ ጽዮን ጽዮን አመ አመርአዋ አብርሃም በዘመንፈስ ቅዱስ ብዝኀ ፋሲካ። ለእኅተ ጽርሐ ጽዮን ጽዮን አመ አመርአዋ አብርሃም በዘመንፈስ ቅዱስ ብዝኀ ፋሲካ። ኢትዮጵያ ተነግረት ወኢተርፈት አሜሪካ። ለእኅተ ጽርሐ ጽዮን ጽዮን አመ አመርዐዋ አብርሃም በዘመንፈስ ቅዱስ ብዝኀ ፋሲካ። ኢትዮጵያ ተነግረት ወኢተርፈት አሜሪካ። ወበብዝኀ ማሕሌት ጥዑም ድልቅልቀ ኮነት፣ ድልቅልቀ ኮነት ፈለገ ሕይወት ታዕካ፣ ፈለገ ሕይወት ታዕካ። ክብረ ጽዮን፣ ክብረ ታቦተ ጽዮን ዘኢያእመረት ልበ መናፍቃን ሜልኮል በአስተሐቅሮ ጽዮነ፣ ክብረ ታቦተ ጽዮን ዘኢያእመረት ልበ መናፍቃን ሜልኮል እምአስተሐቅሮ ጽዮነ መነነቶ እስከ በተፈጥሮ ትከውን መካነ። ክብረ ታቦተ ጽዮን ዘኢያእመረት ልበ መናፍቃን ሜልኮል እምአስተሐቅሮ ጽዮነ መነነቶ እስከ በተፈጥሮ ትከውን መካነ። ወእስከ ዲቤሃ አብርሃም ንጉሠ እስራኤል ሐዘነ ለእመ ዳዊት አብርሃም ከሣቲ ልሳነ እምቅድሜሃ ለጽዮን ዘፈነ። ለእመ ዳዊት አብርሃም ከሣቲ ልሳነ ቅድመ ገጻ ለጽዮን ዘፈነ። ተከለለት በብርሃን ገዳመ ቅዱሳን ጽርሐ ጽዮን። ተከለለት በብርሃን ገዳመ ቅዱሳን ጽርሐ ጽዮን፣ እስመ ለገዳምነ ጽዮን ዘባቲ ዓይነ መንፈስ ቅዱስ ኬንያ። ተከለለት በብርሃን ገዳመ ቅዱሳን ጽርሐ ጽዮን፣ እስመ ለገዳምነ ጽዮን ዘባቲ ዓይነ መንፈስ ቅዱስ ኬንያ አብርሃም ሊቀ ጳጳስነ በዓተ ረሰያ። አብርሃም ሊቀ ጳጳስነ በዓተ ረሰያ። ወእንዘ ኀቤሃ ለጽዮን ክልኤቲ አእጋሪነ ይጐያ ዓይነ መናፍቃን ኢይሬእያ። እምአብርሃምሂ ጎጃም እኅተ ኒቅያ በረከተ ተመጠወት ነያ። እምአብርሃምሂ ጎጃም እኅተ ኒቅያ በረከተ ተመጠወት ነያ። ኢትትወሀብ ለመከራ ሀገረ ሊቃውንት ጽርሐ ጽዮን። ኢትትወሀብ ለመከራ ሀገረ ሊቃውንት ጽርሐ ጽዮን፣ ወኢይነስታ መኑመ ጸላኢ እመ ጠዋየ ይጠዊ። ኢትትወሀብ ለመከራ ሀገረ ቅዱሳን ጽርሐ ጽዮን፣ ወኢይነስታ ዘመጽአ ጸላኢ እመ ጠዋየ ይጠዊ፣ በጸሎት እስመ የዐቅባ አብርሃም ባሕታዊ። በጸሎት እስመ የዐቅባ አብርሃም ባሕታዊ፣ አብርሃም ባሕታዊ፣ ወኢይረስዓ ማርቆስ ካልኡ ዘመንፈስ ቅዱስ ሌዋዊ። በጸሎተ ማርቆስ ሰሜናዊ፣ በጸሎተ ማርቆስ መንፈሳዊ ወምሕረተ እዴከ ፈኑ ከመ ኄራዊ አምላክነ ዘአንተ ማሕየዊ። አምላክነ ዘአንተ ማሕየዊ። ብዙኃን ነዮሙ ዘይናፍቁ፣ ንሕነሰ ንነብር እንዘ ንትአመን በቃሉ። ብዙኃን ነዮሙ ዘይናፍቁ፣ ንሕነሰ ንነብር እንዘ ንትአመን በቃሉ ከመ ድኅረ ይትፌጸም በአብርሃም ወንጌለ ንስሐ ዘተነግረ ኩሉ። ብዙኃን ነዮሙ ዘይናፍቁ፣ ንሕነሰ ንነብር እንዘ ንትአመን በቃሉ ከመ ድኅረ ይትፌጸም በአብርሃም ወንጌለ ንስሐ ዘተነግረ ኩሉ። ወእንዘ ንናፍቅ፣ ወከመ ንናፍቅ ዘንተ ድልወተ ኢይደሉ። ውሉደ ሐዳስ ዓለም እመ ተለዓሉ፣ ውሉደ ሐዳስ ዓለም እመ ተከለሉ አምጣነ ዘታሕቱ ኢኮነ እንበለ ዳዕሙ ዘላዕሉ፣ ውሉደ ሐዳስ ዓለም እመ ተከለሉ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ከሓዴ ሃይማኖት ሄሮድስ ቅንወ ልቡና። ከሓዴ ሃይማኖት ሄሮድስ ቅንወ ልቡና እመ አስተዳለወ ሰይፈ ለቀቲል ወተበቅሎ፣ አብርሃም ዮሴፍ፣ ለቀቲል ወተቀይሞ፣ አብርሃም ዮሴፍ ዘአምላከ አብርሃም ሤሞ። ከሓዴ ሃይማኖት ሄሮድስ ቅንወ ልቡና እመ አስተዳለወ ሰይፈ ለእከይ ወተቀይሞ፣ አብርሃም ዮሴፍ ዘአምላከ አብርሃም ሤሞ ተንሥአ ወአኀዘ ሕፃነ ሕገ ጵጵስና ወጽዮነ እሞ። ሕፃነ ሕገ ጵጵስና ወጽዮነ እሞ፣ መልአከ ሰላም ከመ ዜነዎ አመ ሕልመ አብርሃም ዮሴፍ ብልየተ ሥጋ ይስሐቅ ዘአድከሞ። ዘካርያስሂ ቃለ ወንጌል እመ ኢገብረ አርምሞ ተከለለ በትርጓሜ መጥባሕተ ደብረ ዘይት ወደብረ ዳሞ። አብርሃምሂ፣ ዘካርያስሂ ቃለ ወንጌል እመ ኢገብረ አርምሞ ተከለለ በትርጓሜ መጥባሕተ ደብረ ዘይት ወደብረ ዳሞ። ወበቤተ መቅደስ ዐባይ ከመ አንጸፍጸፈ ደሞ መጻሕፍት ይነግራነ ለሊቃውንተ ክብር ወተሳልሞ። ለሊቃውንተ ክብር ወተሳልሞ። በሰሜን ዘመጽአ ነፋሰ ቡራኬ፣ በሰሜን ዘመጽአ ነፋሰ ቡራኬ ያንቀለቅላሃ እፎመ ከመ ተጋባእነ በውስቴታ። በሰሜን ዘመጽአ ነፋሰ ቡራኬ ያንቀለቅላሃ እፎመ ከመ ተጋባእነ በውስቴታ። ለጽርሐ ቅዱሳን ጎጃም ዘብዝኃ ሊቃውንት አረፍታ፣ በሰሜን ዘመጽአ ነፋሰ ቡራኬ ያንቀለቅላሃ እፎመ ከመ ተጋባእነ በውስቴታ። ለጽርሐ ቅዱሳን ጎጃም ዘብዝኃ ሊቃውንት አረፍታ እስመ ዖደ መንገለ ሰሜን አብርሃም ኆኅታ። ለጽርሐ ቅዱሳን ጎጃም ዘጽርሐ ሊቃውንት አረፍታ እስመ ዖደ መንገለ ሰሜን አብርሃም ኆኅታ፣ ወኢይክል ከመ ይንሥታ እንዘ ጠፈራ በርናባስ እስመ ቴዎፍሎስ መሠረታ። ወኢይክል ከመ ይንሥታ እንዘ ጠፈራ በርናባስ እስመ ቴዎፍሎስ መሠረታ። ንሕነሂ ሊቃውንትሂ እመ ሀሎነ በጸሎትነ በሕይወትነ ሐተታ፣ ሐፃውንተ ፎጢኖስ ዘበምሪና እመ አስተዳለዉ በበጾታ፣ ለጽርሐ ቅዱሳን ለሰሜናዊት ጎጃም ዘመንፈስ ቅዱስ ኒቆታ፣ ኢይክሉ ሰራቅያኒሃ ለበርባሮስ ኢይክሉ በርብሮታ። ስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር። ተንተንኩ እደቅ መንገለ ከዋላ፣ አመ ተንተንኩ እደቅ መንገለ ከዋላ ለእመ ወጠንኩ እሑር ለእመ ወጠኑ ለእመ ወጣኒ ኀሊፈ ገዳመ ጽርሐ ጽዮን፣ ገዳመ ጽርሐ ጽዮን ባሕረ ሣህል፣ ገዳመ ጽርሐ ጽዮን ባሕረ ሣህል፣ በበትረ ቅኔሁ ለያሬድ፣ በበትረ ቅኔሁ ለያሬድ ትርጓሜ መጻሕፍት ክሂል። ተንተንኩ እደቅ እስከ ስእንኩ፣ ተንተንኩ እደቅ እስከ ስእንኩ፣ ኀበ ድኅር አምጣነ ገፍዐኒ ዘቅኔ ማዕበል፣ ኀበ ድኅር አምጣነ ገፍዐኒ፣ ኀበ ድኅር አምጣነ ገፍዐኒ ዘቅኔ ማዕበል፣ ዘቅኔ ማዕበል፣ ኀበ ድኅር አምጣነ ገፍዐኒ ዘቅኔ ማዕበል። ወመኑ ያነሥአኒ እንዘ ያወርደኒ ታሕተ እስመ ያነሥአኒ ኀበ ላዕል፣ እስመ ያነሥአኒ እንዘ ያወርደኒ ታሕተ፣ እንዘ ያወርደኒ ታሕተ እስመ ይገድፈኒ እስመ ያነሥአኒ ኀበ ላዕል። ኢይክልሂ ከመ እትርፍ እሞገደ ቅኔ፣ ኢይክልሂ ከመ እትርፍ እሞገደ ቅኔ፣ እሞገደ ቅኔ ልዑል፣ ለእመ ሰማየ አንቃዐዱ ወእመ ነገርክዎ ለልዑል። ወመልአከ ሰላም ግሩም፣ ወመልአከ ሰላም ወሊቃውንትኒ አበው ዘመንፈስ ቅዱስ አባል፣ አንሥኡኒ ለአንሥኦ እዴክሙ እስመ ትክል። ስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል። ሊቀ ሊቃውንት አቡነ አሐዱ እስመ ይስሕብ በድምፁ፣ ነኀድር ምንነ ቤተ አብርሃም ፋሲካ፣ ነኀድር ምንነ ቤተ አብርሃም ፋሲካ፣ ማእከለ አምጣነ ተተክለ ዘያበርህ ዋካ። ማእከለ አምጣነ ተተክለ ዘያበርህ ዋካ። ተከታተሉኝ ህዝቦች እያደረጋችሁ ላይክ፣ ተከታተሉኝ ህዝቦች እያደረጋችሁ ላይክ፣ እንዳዝናናችሁ እንዳለ በቃለ ቲክቶክ፣ እንዳዝናናችሁ እንዳለ በቃለ ቲክቶክ። ድንግል ማርያምን እናት፣ ድንግል ማርያምን እናት እስከሚጠራ እስከ ደረጃ ሌሊቱ ያመሰግኗታል። አብረው ባለፊልሙና አርቲስቱ ድንግል ማርያምን እናት እስከሚጠራ ሌሊቱ ያመሰግኗታል። አብረው ባለፊልሙና አርቲስቱ፣ ባለፊልሙና አርቲስቱ። ኀበ መቃብሩ ለአብርሃም፣ ኀበ መቃብሩ ለአብርሃም አምላከ ያሬድ ኬንያ፣ አመ ምልአት በሰርከ ሰንበት ማርያም ምንያ፣ አመ ምልአት በሰርከ ሰንበት ማርያም ምንያ እስከ ሌሊት ትትፌሣሕ ትንሣኤ ሥጋ ወርእያ። አብርሃም ሖርከ፣ አብርሃም ሖርከ በዓለ ፍሥሐ ወክብረ።